Dènìò gvray dvbù shv̀ng mòngkà Màtiq lèga 6 tut 19 ciq kèní 23 ciq taq pø̀hap nvngshì rà we dang tá lúnshì we íe. Yesu Kristu taq kèní dèkv́m ráshà we mǿn nvng shv̀mrilí ámò nø vkǿ gø zv́ngshì nø kǿv́m maq nò we rvgaq tø̀mø vdè dvpvt pø̀hap mègvlshìnøngni, welòng tvlē mǿní gø shv̀mrilí gø màámò nø vkǿ gø zv́ngshì nø kǿ mvlú nò we muqlàng taq lap yv́ngø lè namaq vdè dvpvt pø̀hap ègvlshìnøng wa nø dènìò mòngkà taq kèní shvdǿm we íe. Vrá nø nvpni wa we tuq ra we rvtø̀ svng nà ngà nøngmaq shvngbeí kadø í rà we svng shá lú nì we mø̀í, welòng nø gvray ang nvng wa cing nø angí rvmø̄ò we svng cíng shá rà we íe. Paqzí vdè Ludostin shø̀n yà ngì we taq vdè lvpat tvrà taq vchvng vtvng nvng vpǿ vtvng zǿmdv̀ng we rvtø̀ nø chapdvpò rvtø̀ ni í we svng vná mvdaq wae. Wervtnø nøngmaq shvngbe nø gvrayí èzí ráshà we nøngmaqí vtoshì lú nì we rvtø̀ cè taq kadvgvp gø màgvyaqshì màmvng long we muqlàng pø̀hap svng nv́ng dvzaqshì ràì we íe. Rvgaq mvdv̀m taq cúnshàì we rvtø̀ mvdøng mvman we mvp nøt rì ngv̀nshà pèò dvløt gvzv̀m we tvrà nøt laq yà rì vdè lvpat taq màtolv́m dvzaqshì ràì we íe. Wervtnø dø̄lòng vdòng svng gá we svmigwìn èzí bǿshà we gvray ang yv́ng svng tvpní shàì nø shànshér pvlàcè kúlshì we shagong shànshér we lvpat tvrà bø̀n lúnlv́m nvng muqlàng móngdàn pø̀hap svng la dvzaqshì laq lú nì wvng nø dènìò mòngkà taq kèní dvtit tvlē we yayv́ng na ròe.